February ka 4 tarik ka alo, ngunu supung ka ngunu gamburi atang, ngunu siinyang ka ajo, ngunu ka siika ho labour atang siika ngunu miika ano miima kanii mi, ngunu siitampa ngunu miikola ayade miila lala, ngunu February ka 4 tarik ho ngunu sano meeting miisu biije. Hiika meeting niipa ngunu meeting miisute, ngunu hiika gamburi e ngunu ka meeting miisunii si, aji ajo ngunu mi 450 lachi. Ho 500 lachi hiila ka ngunu mi ka halyang atang ka ngunu mi ka lono. Hiila bima koda inte mala ngunu mi ano pada miilanru badum di miila miinya biido. Hiikiite nii tampa na ngo 450 lachi ludo nii henkele. Mo ngunu kokii 400 labiila, lemba ko chabiila lemba akha kokii alo mo 450 ngunu hiila bido la, jogo jos pa kiibiite, hiila kiibiila lala. Ho siisi ngunu mi 450 e, o 500 e hiila miilanru adula dobiido. Siisi koda aji nyimii hinii mi, siikii ba kujalo, yalamba kujalo, niimii kujalo pa, ngunu kokii hajela lala miili miilo ngunu 400 bile ya niimi ngunu. Hem koda iche ngunu siisi tate makela, ilyi nii mi tare, aro ngunu ka 8 bajo ilyi lala, alyin ka inku nii mi tare ngunu 5 bajo ino ku pake ngunu miibii jenii. Alo miilanru imiila phone miide, phone miila, hiika phone mi miida kula aji mi henga kuma, hiika phone e do tokula. Ho ta miita ko miite nii tando kula henkuma. Hiitampa molu miildo, siika phone miinii miite alo molu mi apin diido pa ngun tema ko bido. Ngunu ada kunte bido. Hiika ada kunte ka bilyo phone miinando miilote. Hiiko no phone miito. Ho de hiika dasu dala, ho siikso tii giito la phone miilda koda, hiika aji ing bo ato hiila phone miiyo la gato. Gado lala luli miilo. Ngunu mi lukoto. Ngunu kiite komiti patiti ke la hiilii ke a. Ho halya hime atang mi asanda mi jo chabii la miilanru miichim pamba pakada nii miilang mi miilanru molu ka papi salu biito la, siisi mi tare aji miigiido la miila halya alo miirdiima pada lala hiimi iri tali ko poisa mi te ngunu pa ayim pa hobo lage poisa bipe ludo. O hiikii mi tare ngunu ichuche miika kenii biira dola, hiikii miide miipe mapa miidale ku nii mi ngunu solo dak tama. Inge ku hiila hiimi ta ngunu kenoku. Hiila hiikii mi tare miilanru tage pa ginya la miilanru ichuche he miila siisi ngunu henye na miilang ngunu supun si henka sali ke a. Si mi tare 400 ka bipa li ko miilanru yata ya ko adam piima ba biko molu ba. Hiika biko bo ajo konii bo 400 ka lanii bo. Saba anam bo basu kento, yatam ba anam bo basu kento, hiimi ngo ichete hiimi ngo bikuyo la lulyi ke a, hii ngunu gamburi atang, hii ngunu supun ka gamburi ke lulyi nii. Niimpa manii si ngunu hiila lulyi, molu halya atang ngunu mi jare tumuto te lumpa. Molu ato ato bari siibii la, ato ato duri siibii la, akha koko, akha chima koko, aji imiila. Mo luko, ngunu 450 ladu ke a, no 450 bito, hiila luko. Hii akha hii ko ta bido ko ko dala hiikiim bitiiku. Hiimi ngunu mi, siisi namla nam ko la ngunu mi 450 ngunu bipe la, ngunu mi siisi miidu do. 450 ngunu ema bila kema ke, hiika ngunu 400 ho siisi ngunu rate miibii li ke. Supun ngunu kasa ka gamburi ka miiko miilang nunu che hemo pa kala a, hemo pa kala ke ngo hiilii nii. 450 ngunu bila kema. O 450 mi binii bo mi, alyango ka bile bo mi, ngunu binii bo kokii ngunu jare alyango fine lachi. O kule laka kunii bo kii nyikhai la ngunu jango ngunu fine mi lachi.